Adin. Adin. Din. Abi begetak i tasikna, wah. Dia ndak mau. Tokol. No, na. Ka. Kakak ndak kena bulu Kakak Ija. Bulu Kakak Ija na jering. Deh. Merang saya minta sama Kakak. Merang. Oh, telah, jadi ini godet-godet, Kakak. Berdoa, berdoa, berdoa. Oh, senyum, maka senyum. Serius lah. Maju, ya. Wah.